Nggak boleh mandi dia. Wah, dia tidak boleh. Katanya nggak ada baju. Nggak usah menangis. Pelan-pelan. Nah, ya. Sampai begini dia. Aduh, aduh. Udah, udah. Dingin sekali. Adek. Duh, sumpah dingin sekali. Ada sampai apa? Iya. Halo. Balas, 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 balas. Ayo, makan sekarang. So, si mati tuh. Dapat lihat binatang, kita ya sudah. Ular albino. Oh, putih. Susah, satu ulas itu di arah. Angkat tangan. Sebentar. Dua, tiga. Iya. Iya.